Cɛ wä too far. Ko raan mi kuäthi kuäthi jɛ, ɛn cä mi cop kɛ family, thil ram bä cop thi̱n kɛ jɛ. Thilɛ mi naŋ thi̱n ɛ diaal ɛ tɔ ko raan in cɛ cäŋ gatdu ɛ yäŋ ɛ jiök ɛ jiökdu. Ca dee wä kam jiök mi yi wath wi̱c carä mi ŋäc kuɛ system cɔw ni ŋäc jɛ, ŋäc gɔɔydɛ. Ɛ wä system cɔw ni pek ɛ di ŋäc jɛ. Ko dhɔl cɛ kɛ kɔt. Cɛ kɛ kɔt ɛ Nyan Ciɛw. Cɛ ri mi bä cɛ lɛp kɛ website thar. Ko Nyan Ciɛw mi kulɛ jiɛk wi̱c jɛ ni wä ɛ selfish min jiɛk ɛ jɛ. Ɛ jɛ ram mi naan ɛ number one dee gaak ni jɛn because jɛn cɛ lɛp kɛ company already kɛ tharɛ ɛ wä kɛn ɛ gɔr ɛ jɛ website. Mi lo̱k ni wä ka̱n ciöt ru ka̱n ni no̱o̱ŋ nhial ko ji̱n ni thi̱n go̱o̱r ɛ yɛ bi ti thi̱n. Jɛn no̱o̱ŋ riɛk ɛn ɛmɔ. Ɣän mɛn dee la̱r ɛ advice ɛn dee ka̱m ji̱ jɛ nɛ. Kɔn män ti te rɛy ro̱o̱l ɛmɛ ti. Ci nɛ la̱r ɛ thilɛ company ba lɛp ko nɛ dee tuɔk ɔ jɛ. Cäŋ mɛ wi̱i̱ ɛ kap ɛ biɛ la̱r ɛ company gaak waŋ lo̱k ɛn ɛ bä mɛth bä la̱t ko cɛn ɛ go̱o̱r ɛ wä bi na gaak. Ŋa̱c ji̱kiɛn ŋa̱c nɛ dee tuɔk ɔ jɛ kɛ lip. Cɛn ɛ kui̱c. Kä kɔn kä community dan thil ram lo̱k ëë ɣöö nɛnɛ dee go̱r cɔw ko ji̱n mi ca iwä jiɔŋ a wä gɔaa ca ki̱i̱k kä cär kɛ ram mi ci te kä company bä. But ji̱n cɔw ku la ka go̱r ni kä media bi da̱a̱k kä media. Thilɛ ciɛn to̱o̱m mi cupi thi̱n. Thilɛ dɔ̱dɛ ala naan a bal a ŋa̱c ciɛ muɔɔri cäŋ ni ɛ kɛn kɛ cɔw thil ram mi ŋi̱ckɛ ŋa̱ckɛ ni kɛ ɣöö ci raan juɔ̱r address. Ba yol a ri address mɔ yɛ duŋ cuaadä. Nyan Ciɛw. Tëë män ti ŋuan ti ca kuɛn kä America kiɛ kä Western world ɛmɛ ti tekɛ cɔw kä Africa. Nyan Ciɛw cikɛ leny. Cɛ ŋäc ŋuani ca cɔwkiɛn ca lɛ private ko ji̱n cieŋ mi ci dap. Kä ti kä long distance. Huh? Who in the shower? Ya, gat mi ti kɛ gaat cä lɛ mi la lɛ la ŋut bɛ ŋuaŋ ba i̱ bɛ la duɔr. Bɛ lo̱k duŋ family kä go̱rä cɔɔni. Ca kɛ lo̱k. Ko ciɛ jɛn wee dee lat. Män ti kä tekä northern world ti. Cikɛ bä go̱rä kɛ wä ba dhɔɔl no̱ŋ kɛn kɛ wä nɛ i̱ bikɛ rɔ bä lät kɛ ba ci man kiɛn bä wrong, which is totally wrong. Mi jɛn nhɔk lɔc ti cɛ bä happen. Kɔn nyit ti ɣän mɛ lar jɛ lat jɛ ko dɔ̱ŋ guɛc kɛn wä dɔ̱ŋ nɛ nɛ. I̱ ci gat wä cikɛ dak kɛ nɛ nyaka ko social media mi ci wä ben nhial kɛ duɔl a ya guɛc kɛ ti kɛ rep thin kualɛ bä lar kɔn nyi man thuni kɛ ci nɛ mat kɛ jɛ. Nyan Ciɛw cɛ lar ba kɔn moc kɛ yaŋ kuothä. Who is this cɛ mar kɔn? Kä mɛ yɛ kueŋä dun ɔ sɛp ŋu bäkɛ kɔɔl rɛny. Cɛ lar kɔn ba kɔn moc kɛ yaŋ bɛ ba cuɔl kɔn. Ɛ gat wec. Dee lɔcdu tɛɛth ɛlɔ̱ŋ ci dee lɛ mi wä wi̱i̱ jiɛn. Kuoth mɛn ci ŋi̱c jɛ la kuoth cɔw nɛni kɔkiɛn wi̱i̱ jiɛn wi̱i̱ cɔw ram däŋ wi̱i̱ kueth. Nyaka lɛ cäŋ bikɛ dak kɛn a gat wec kiɛ bikɛ dak kɛn a gat wec kiɛ cikɛ bi dak kɛn gat wec cɛ bi ben kä media bɛ a post cɛ bi tuɔɔk. Bɛ biɛt cini kɛ mɛn diaal ɛn bi tɛn däk bitdä. Tuundu ɛ jɛ la kiɛth ɔ bi det kɛ raan kɛl rom kɛ raan bi na bi kueth kä media. Nyakal media ci duŋ liɛl wä kä rɔa. Ca lät kɛ ji̱ ca lät kɛ go̱r cɔɔni. Tini ti kä media kɛ wä bi raan te lat kɛ wi̱i̱ muɔ̱n bikɛ liŋ. Nyan Ciɛw nyan dɔɔc niɛ rɛy niɛ te diaal ëë diaal dee lat kɛ kä Africa. Ciɛ lia̱a̱ la gat la ŋäc kɛ thi̱n. Lia̱a̱ dhuaarun mi cɛ tuɔɔk ciɛ näk i̱ ca näk na. Kä Nasir. Ca män ɛ män ca ŋa̱c rɛy liath ɛmɛ. Tën ci lät. Ca ŋa̱c ci kɛ ŋa̱n ci lät ɔ. Nyan Ciɛw thil i̱ ni miaŋ kɛl. Peny ni diaal ɛ kɔn ɛ ti nyin ni diaal ti kɛ thi̱n thil i̱ ni miaŋ mi tɔɔt. Ti kɛ ruac di wä di community jɛ ben kuäthɛ. Ɛ ji̱n ëë jiök ciɛ lat cieŋ ëë bi wä ja̱a̱ni ciɛ lar ëë mi yɛ kuɛn kɛ ja̱a̱ŋ la ɣän ɛ däk ɛ ja̱a̱ŋ la. Ko̱r bi ɛ tɛr kɛ tharu ciɛ tɛr kɛ financial. Kä ciɛ tɛr ɛ ŋieth tɛr yɛ kɛ tharu. Kɛ wä cia yut da̱k yɛn ɛ wut tëë nyi̱t ri kuɛn kɛ ja̱a̱ŋ kä ka̱n cɔw kiɛn däk kä tëë kɛ support ri ko̱r ɛmɛ. Nyan Ciɛw, ŋu bi luäŋ na community mi bi luäŋ na kɛ donation lɛl kä media? Ŋu bi luäŋ na kä media, Nyan Ciɛw? Kɔn ɛ ri ɣän nya tɛr kɔn yäŋ liɛw ni ɛ walɛ. Ta̱a̱ kɛ kɛk mi ci duɔth. Ta̱a̱ kɛ kɛk mi ci duɔth kä community. Ba lar i̱ mëë dan nya tɛr kɔn la na ma lätdɛ. Ti la gan wä la ka support kɛ jɛ a cieŋ kui̱ ni jɛn kɛ wä ci kɔn kɛ dee mi luäŋ kɛ wä ba kɛ luäŋ. Ciɛ lat kɛ lep bi mi ci raan dee wee ca gaat in cu ci ca kɛ dee luäk la bi raat pɛn i̱ liɛlu yɛ kɛ daap. Bi bɛ lar i̱ wä kɛ ca luäk. Yɛn gua̱a̱ la nhɔk kä wä bi na bi support thi̱n. Wɛl mi yɛ cop rɛy rikä ni nyit diaal kɔn ko̱r mɛ tɛɛr jɛ mɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ kɛɛliw. Ti kɔn kɛ nyit te kui̱ ja̱a̱n nyit te kui̱ Nuäärä. La raan ni puɔ̱nydɛ kɛ gua̱a̱n ku support ca dee pen. Nyan Ciɛw ciɛ dee mɛ liŋ. Nyan Ciɛw la bi raar kä la video. Bi ben cam ni liel gan ni nyin tian. Mi ci rɔ ku luɔc piny ci kua̱r i̱ diɛn. Kɔn i̱ kɔn ban ni pip ti ni nu Nyan Ciɛw. Bi ŋuɔt bi a ben a lat kɛ ni nyin cɔk ni kä media. Mi cu yien wec ku yar ni cu yɛn ku ŋa̱r ŋa̱r. Ɛ cäŋ kɛ wä kueth ɛ ciek ɛnan ma in a lip duɔ̱ɔ̱p kɛ ji̱n puɔ̱ny cin number one. Mi ka̱n liɛl kɔn tuɛɛr kɛ sindik ci lɔcdu a kɔc. Bi wä ri̱i̱ŋ raar i̱ ŋa̱k i̱ tëëk ɛ cɔw mɛ tëëk cɔw mɛ cɔw na bi ka li̱th i̱ nya liɛl mɛt. Kä ji̱n cikɛ dee ro̱ŋ ɛ paper ɛ ŋa̱k i̱ li̱th kɛ cɔw ku cikɛ dee mɛ ro̱ŋ ɛ paper. Kɛ ŋuandiɛn kɛ wä ciɛ dee kɔr. Nyan Ciɛw ji̱ ram mi cukɛ yɔ̱c mɛ muɔɔr in dieth kɛ ciök kiɛ ji̱n kuec kɛ background muɔɔr duel mɛ li̱w jɛ li̱w kɛ buɔt ku Nyan Ciɛw. Ca li̱l ni ɣöö raar cɔwdu. Cɔw i̱ ci tɔ̱ kɛ yɛn muɔɔr kɛɛl. Ca lat inyɛ ŋu, Nyan Ciɛw? Ca lat inyɛ ŋu? Kä di män kɔŋ di män kuoth i̱ jɛn jiäl kɛ tiɛɛr kä media i̱ puɔ̱c kɛ ɣöö bi rɔɔdu a̱a̱c. Di ya luk ni dholi ci nɛnɛ la luk ni ɔ yiɛ nɛnɛ yɛŋ mi duŋ tin mi cuin cuin ya thur yɛ kɛ computer na ya wä nööŋ cɛ wä dit kä computer bi la ri wä jin cul a thuɔk ci tol kɔɔran ci ku thuŋ kuɛn. Guic ni cul dhɔɔli kä media. Thilɛ mi däŋ mi la guic golä la teny rɔ raar pa yɛ ken nin kɛ bu jami ca ŋä lek kä ɣän ca kɛ jith niɛn kɛ jith raar jith niɛn lial wä ŋuc lial wä go̱o̱r cɔw bi nyut nyɛ ti kɛ jith niɛn. Ŋɔŋ na ti kɛ bi jin lial wä. Ŋu ci lät ni den gɔw dee den a tek ɣä. A nupɛ mi liɛl ŋa̱c mi liɛl kuɛl mi ŋo̱o̱ŋ na kɛ media bia ri̱i̱ŋ i̱ ŋuam ŋuam mɛn. Nyan Ciɛw. Cä tɛmɛ cɛ lo̱ny cä rɔɔdɛ nyɛ kɛ tua̱a̱p kɛ ji̱. Nyan Ciɛw ciɛ go̱o̱rɛ ciɛ jiäk. Ji̱n nhɔakä jɛ mɛ kueth dhɔra cä ni nhɔk. Ko̱r a ram kɛl mi ci ga̱a̱ bi kueth ni ram kɛl. Duŋ ca i̱ da̱a̱p ga̱a̱dɛ ga̱a̱ guaŋ ma lec di te cuɔ̱ɔ̱ŋ thilɛ kɛ guaŋ ci da̱a̱p ga̱a̱. Ci wä den nɛ kɛ kɔn na thilɛ thok duel mi ci kuɛth kɛ thok duel mi kuethi. Nyan Ciɛw ŋu cu i̱ cɔn a cuel ni kɛ media. Kui̱ ji̱ mi gɔaa mi te thi̱n ji̱n ci dieth wut in cɔal i̱ gua̱n di̱t inan. Rest in peace. Cäŋ ni mɛ paanɛ i̱ cu i̱ video guur cu i̱ picture guur cu i̱ kueŋ in 2 days after yɔ̱a̱n ɛn i̱ ɣä raŋ lual inan. Ji̱ ram mi thil lɔcdu yiey ti la tɛk kɛ na thilɛ kɛ kɛ ji̱. Teni yiey lial liɛlu. Nhɔk ni ɔ bi na kuäth yɛn bi liɛlu kulɛ wee ɣa̱a̱y. Te mɛmɛ yɛ liɛlu cɔ̱ɔ̱c in te ɣän bi niɛn kä tɔɔp kä tablet. Mäth liɛlu wal yɛl ŋa̱c mɛ. Cieŋ ëëdan ci duɔ̱ɔ̱r kɔn ciep ni ci kɔn wen ëë i̱ ɣän i̱ ta̱a̱ kɛ ma dɔɔŋ mi tekɛ wal mi ci liɛlu yɔ̱t kɛ wal. At this time bä ŋuɔ̱n i̱ liɛlu. Nyan Ciɛw bä liɛlu kiɛk juac. Cuɛ ri̱i̱ŋ ɛ ji̱ men cuɛ ŋä kɔn kueth ni kueth ŋä. Cuɛ ŋä bɛ kueth ni nyuur ɛ dɛp ŋä ni kɛ dɛp cath. Nyan Ciɛw kɛ yɛ liɛlu luäk. Nyan Ciɛw go̱o̱rɛ ka̱ thit kɔŋ mɛ cɛ jɛ kä yio̱kɛ. Bä receiptian bä ka̱m raar kä dap ciɛ. Mëë pay kɔaŋ duɔth pay ben kä Australia. Cuay jɛ kä yio̱w CD kä 160 Canadian cuakɛ jɛ kä ji̱ ko̱o̱p yɛ jɛ kä kɛ mail kɛ CD daar mëë pay kɔaŋ ben kɛ ŋän na kɔaŋ duɔth. Nyan Ciɛw cuy ŋu lɛl cuy wanɛ ŋä. Nyan Ciɛw kä go̱o̱r rɛ duundä. A walɛ ciɛ dee ŋa̱c ti̱i̱ kɛ ŋuɔl kɛ nɛ tɔ bi lac ran wiak kɔrɔ dee yɛ ŋa̱c wä ti̱i̱ kɛ mi ci lät kä ran. Nyan Ciɛw. Mëë cä wä yɔ̱t ji̱ kä cuy wanɛ ŋä cuy wanɛ ŋä yɛl wä jiäkni kɛ ram mi dee diɛn cuy wä bɛ jakä rut cä jɛ kä ji̱ mɛ address dä. Nyan Ciɛw ka̱n kul ŋa̱c wä ji̱n ciɛ tan. Mëë ci ciɛ tɛn rɔ ku pay nɛn tämɛ I don't think ɣän nɛ dee mɛ nhɔk dee lät kä duɔ. Palä ɣöö ci tiɛm duɔl aŋän. Nyan Ciɛw i̱ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱. Nyan Ciɛw raan ram mi ci raan liɛt raan. Ɛ cɛ liɛlu ciɛ kok toilet paper la ja luthi. Nyan Ciɛw mëë li̱wä. Nyan Ciɛw ti la kaŋ kɛ mëë li̱wä. Wecɛ mëë cual i̱ adithin. Mëë ci message du ci jek kä ram kɛɛl. Cuɛ na bɛ circle kɛ nɛy diaal bɛ liŋ ni ɛn guamɛ. Wiey i̱ cuɔcɛ kɛ ŋut ɛ kɛɛl. La rɔ a kap bɛ dɔɔr bɛ rɔ kap dɔɔr. Kɛ dhɔl thil raan duɔɔni tikɛ cɛ rɔ luäŋ ɛ ti kɔk tikɛ bi rɔ kap dɔɔr rɔ yɛ kɛ husband ni. Yɔ ci kuɔ do̱o̱t bi kuɔ lac. Ti dhɔl thɔɔk raan i̱ ɣöö bɛ ji̱ lor kɛ ŋa̱ la ya lor kɛ ba jac. Ci män diaal ci kɛk diɛn yɛ jiääk kɛ yäŋ ram wä niɛn kä Africa ba wee go̱r kɛ cɔw because of you. Ko Nyan Ciɛw ni mi ci raan i̱ go̱r ni ɛn dhol ëë dan ëë cuan i̱ jiath ëë bä ciöt ɛmɛn cin. Mëë ci jiath ti i̱ go̱r jiath lan ëë ruac kɔn ɛ jɛ. Ŋa̱cɛ ba̱nyɛ piny mi duŋ tin mi ni̱n mëëdan. Cuɛ ciɛ ri̱c den jiath. Kɔn ɛ nyiee man. Kɔn ɛ la ri̱c. Mëë cɛ ji̱ go̱r. Nyan Ciɛw cɛ luäk cɛ jiɔ jiath. Cɛ jiɔ go̱r ba ji̱ lɛ ben kueth ba family dun kueth. Jiɛn dho̱l kɛl mëë luäk rɛ cɔɔn ɣöö. Cieŋ jiɔ nɔ. Cieŋ i̱ jiath i̱ depend. Ciɛ wä ram mi wä Nyan Ciɛw wä nyɔk kueth kä media mɛn i̱ Nyan Ciɛw wä ni mɔni ɣän i̱ cɛn nhɔk ba kueth raan. Cu dho̱r rɔɔd a ta̱a̱ raar kɛ ji̱. Cu nɛ wä i̱ cɔw jiɛk. Ko raan mi lun i̱ jɛ nhɔk ji̱. Cu dho̱l i̱ ba̱ny piny. After ni ɛmɛ ci dho̱l i̱ kulɛ jiök i̱ ruac yɛn yɛn raan. Cu i̱ bä lɔŋ ni raan. Cu i̱ pɛn thi̱n. Kueth raan. Ɛ ka̱n kɔn ŋa̱c i̱ ji̱n mi tëënɛ, ji̱n mi tëënɛ, ji̱n ŋuɔ̱th a dee ti kɛ ram mi kärɛ cuŋ kä picture ɔ, Nyan Ciɛw. Dhɔl diaal kɔn te kä Africa raan dee ji̱ thiec. Thilɛ mi rɔ̱ŋ kä kɛn ci man kɔn diaal kɔn. Ɛn raan kuɛ tek kɛɛr kɛ puɔ̱nydɛ kɔn raan. Nyan Ciɛw ni min ci dho̱l ca jiök kä ɣa̱c biɛ nhɔk ni cuŋä. Bi ja̱ŋ ni ɛn tiɛɛr ɛn lɔ wä nan ci pɛr. Yɔ ya i̱ kuɔ diɛl guic kä media dho̱l i̱ kuɔ guic kɛ ji̱n, I think la ti kɛ sweet word. Ci dho̱l kɛ raar kä media ji̱ ram ɛ jɛ kä ŋa̱t ɛmɛ cɛ na nööŋ bɛ cɛ nhɔk bɛ na nööŋ. Facebook cɛ tekɛ riɛk di gɔlä. Bi ben ni ji̱ raar bän ta̱a̱ ni raar bi cieŋ kɛɛliw bi ɛ lɔth mɛ ram mi ken duun bi cam bi ɛ kueth. Gua̱a̱ni män ti ca wä poth duel kuɔth kɛnɛ män ti ca wä kuɛn kɔwni kɛn. Kɛnɛ cieŋ mi a yaŋdɛ a näk cäŋdɛ na kueth. Ciek ɛmɔ tëëk a ba li̱w cäŋ. Nyan Ciɛw kɛn cɔl a go̱rɛ media bi da̱a̱k kä ti. Nyan Ciɛw duŋ la rɔɔdu a lueegi. Case ɛmɛ nan ɛ ji̱ lɔ̱ŋ. Ca handle ram kɛl. Road ɛmɛ cɛ handle kä media cɛ handle. Canɛ jɛ nɛn kɔn diaal. Cɛ case cɛ close. Teni tiɛɛru tɛny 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 mi ka̱n kɔn moc kɛ a duburi. Ciɛ mɛn kua i̱ ja̱l kä kɛn ti bi̱n tɛn diaal kɔn in dhɔl i̱ go̱r kɛ rɔ yio̱k kɔn nath. Te kuec kɛ ji̱ kiɛn. Jɛn ku lɔcdu tɛth ca wee Nyan Ciɛw ŋäc ɛ kueth jɛn kueth ɛ ŋa̱diɛn. Jɛn ɣöö ni I don't give a fuck jɛ la kueth. A liɛl lo̱. I don't give a fuck. Yɛn ya jiö ruac the fuck kiɛ dee mi rui̱t. Kui̱c liɛl pak la ya ruac kɛ nikä. Ŋɔ̱ŋ ni na kɛ ɣöö ni i̱ ŋu bar jɛn thok li̱n ni mi liɛl ŋa̱c nan. Liɛl ŋa̱c mi la lɛ ni jɛn mi la lɛ bɛ lat cu quit in 2 days. Ŋo̱o̱ŋ na ji̱ ram mi luak ɛ welfare. Ŋu luak ji̱ welfare kä thil i̱ gan mi tɔt. Ŋäth jɛ lu yirɔ wä lät kä yio̱w. Komi wä lät di ya bikɛ yi niɛn. Ŋo̱o̱ŋ na wa lät jäl kɛ backpack ɛ ya päl wal ɛ ci män jäl kɛ jɛ. Jäl na kɛ lunch bag ni ti la rɔm ŋuan kuän kɛ ŋu la kap kɛ backpack ni mɛ. Kɛ ɣän yi diɛl guec kɛ mɛ la guec ji̱ wa kä turuɛn. Ŋu jäl yi kɛ turuɛn ɛ kä bi ni ro̱l mɛ kɛ run diaal. Mɛ ji̱ li̱w kɛ turuɛn a leŋu. Män diaal rɛy wecɛ mɛ kɛ diaal pay raan bi la rɔ a yieth piny kɔ bi ji̱n responsible. Dee ji̱ responsible kɔ bi gaan a ben kɔ di gaat ya dap mani kiɛn. Ti go̱o̱r raan rɔɔdɛ kä. Nyan Ciɛw Nyan Dɔɔc ŋu yu na pual ni mɛ. Ŋu yu gaat ji̱ käny muc kɛ buar ni mɛ rɛy wec. Ŋu cu cieŋ lɛ piny ni Nyan Nyan Dɔɔc. Ŋu cu cuan na cuel ni mɛ. Yɛn ɣöö yɛn mɛ diaal ci raan ku dee luäŋ kɛ ruɔt. Mi ti kɛ pin mi ken mi kɔn ɛ la wä kuɛ naan tekɛ 3 years, ti kɛ 3 years, ti kɛ cul plastic kä duel. Mɛ la lum rɔ. Ciɛ jɛn ɛ wur ji̱du, kɛ ji̱du tëë ka tuc in di̱i̱t in inɛ. Ria̱r in di̱i̱t in tekɛ ji̱. Ria̱r in di̱i̱t in tekɛ ji̱ la rɔ lum kɛ cul plastic kä. Ci thuɔ̱k thi̱n mi kɛ wä ko̱lɛ a kan dhɔɔl ɛ kɔn, homeless ni rial ɛ kɔn. Kɛ cɔw ku. Kɛ cɔw ku. Ŋa̱th ji̱ kɛ yɛt. Ca ji̱ lum kɛ ŋa̱t di. Kɛ ɣöö muru mi naan. Ɛ pa̱ka̱n ni jɛn. Ku gat inyɛ tiɛn a abuse. Ŋu yu gat can ni yɛ ma, ŋu yu dam ni nak bak ni dam ni ni cam jiɛc. Ni rɔ muc kɛ riɛk wä ni dam ni gat ti ca liɛm ŋic Nyan Ciɛw naan mi dee raan a go̱o̱r yɛn dhɔk. Mi cɛ kuɛ wä ciɛ yɔ̱ŋ. Ɣöö ya i̱ lo̱o̱ gat wec ko̱ ti rɛk rɛk mëëdan i̱ gat wec nɛn i̱ ŋu ŋa̱t i̱ nyɛ guɛɛc. Ɣöö cɛ nyɛ guɛɛc ni ŋiɛl cu i̱ wä pat thi̱n ɣöö ya i̱ ignore that kɛ ji̱ jɛn kueth gat wec kɛ ji̱ mɛ kiɛ ji̱n ɛ kuɛ tharɛ. I̱ ji̱n i̱ ba i̱ cɔl i̱ nyɛ guɛɛc dee yi̱n i̱ nyɛ guɛɛc ni nyɛ guɛɛc gui̱cɛ ni ten gui̱cɛ ni riɛk kɛn bi dhɔ nöŋ bi riɛk nöŋ dhɔran. Cɛ gui̱c ni tiɛr nyɛ guɛɛc. Cɛ gui̱c ni cul. Gui̱c jɛ ni mi bi ɣɔw bee nööŋ tëk. Nyan Ciɛw la kuäni kɛ wut bi rɔ ŋɛny kä media. Ey. Mi gui̱c kɛ kɔn mänɛ ti mɛ nɛ nɛ la nɛ ka poth kɛ wuni mi ji̱n poth nɛ kɛ ca kɛ poth lɔrä. You go that side. You go that side. Ca i̱ bi mi gui̱c. Sit there, Baba. Okay? Thank you. Nyan Ciɛw Nyandɔɔc mi guic inɛ kɔn mi ci raan wut i̱ ciɛ puɔth wut ɛmɛ ci. Ciɛ kɛ lath nɛ riŋ mi kän i̱ ci moc kɛ riŋ. Ci i̱ lät kä mi gɔaa ci nɛ ikɛ puɔth sambal i̱ ba. Cukɛ guic lɔɔr i̱ baŋ ti ɣän ɛmɛ. Mi ci dakä jɛ dek i̱ jɛ la duth ɛ kɛ wi̱i̱ bɛ rot. Kony ciek cɛ cak ɛ Kuoth Nhial i̱ ɣöö ba rɔm ni jɛ wut cɛ rɔm ni wut. Kɔn guic ni ɛ gɔaa yio̱o̱n ɛn nyaatɛɛr guic ɛ gɔaa. Kuo jɛn i̱ yɔ bi ri̱i̱ŋ raar yɛn kɛ luaŋ tɔ̱ɔ̱c. Bikɛ bä kuaar thi̱n ŋän yuth lɛnh ni kɔ diaal. Cɛ lo̱k cäŋ bikɛ nööŋ bikɛ kuaar thi̱n bä luny raar bä liɛl ŋuɔth ci bi nyɔk nya liɛl ŋa̱c. Ka̱n i̱ do̱ny bul ɛ gɔaa bä di̱t ko̱o̱k ko̱o̱k bä kɔrɔɔd bä rɔ kɔɔd in gua̱a̱r tɔɔt ina. Ŋa kɛ bɛ li̱w ɛ ŋuŋ bɛ li̱w cɛ lo̱k bi na luny bi jɛ kua̱r lɛɛli. Liɛɛ gɔaa. Mɛ ya i̱ dee jiök i̱ bi li̱w ala li̱lu dia̱a̱n ni̱n kä thok duëël. A ji̱n i̱ bi thok nhial cäŋ kuäärä kuɔth ɛmɔ la dɔɔp dɔɔr nɔmɔ ji̱n i̱ bi ɛ lɛp Nyan Ciɛw. Ji̱ ram mi cu ni ɛ guur ba badu. Mɛn tëë. Tiäŋ mɛn tëë cɛ i̱ bä mɛ thil i̱ bä mɛ puɔthi. Cu i̱ pamili kɛɛliw cu i̱ kueth cu i̱ guur kueth ji̱ ram mi kueth gua̱n ŋän aman kä media. Nyan Ciɛw. Ti kɛ dignity la thuɔ̱k ni Nyan Ciɛw. Di kueth kɛ nɛy ti thuɔ̱k community ka gua̱ŋ dee kueth ji̱n. Kɔn mi ci nɛy ɛ lɛp ɛn mɛn cuarɛ dating line. Mini kɔ kuɛn kɔn nyit ɛn kɔn ɛn tekɛ media ŋa̱t tekɛ dating line kä kɔm. Cuɛ go̱o̱rä bä yiäk. But cɛn go̱o̱rä bä yiäk. Because the nɛy ti one of them is my enemy kä auntie dä. One of them is my auntie. And I don't wanna expose them. Cɛn go̱o̱rä bä kɛ expose. Kui̱ kɔn diaalɛ mi ci raan ɛ lɛp ɛ gɔaa kä cɛ lɛl kɛ dating line kä tëë kɛ license kä bɛ tekɛ privacy ŋu jiäk thi̱n. Thilɛ mi jiäk thi̱n. But ca dee la̱r i̱ bi nɛy rɔ kä go̱o̱r man di̱i̱ni. Ɛ jɛn the worst part in ɛmɔ mi cɛ lɛl ɛ gɔaa in good way. Kɛn ɛ ɣöö ci dho̱l ci cuuc yɔ̱ŋ yin dho̱l ya ŋiɛth ɛ ya riɛr kɛ wa̱där. Ca yɛ jiö ca apologize ci liɛlu yɛ nhɔk. Ka̱cni liɛlu peny peny inɛ thiee ŋut adiɛn dee raan lät kä ji̱ nyɔk gɔlä mi cɛ jiö ca thöör wec gua̱r yɛ pälikä. Kɛ ɣöö raan jɛ confuse ya yɔ̱ŋ cɛ bi ben yɛ bi nyɔk ni kɛ riöp ɛ nyɔk. Dee ŋut dɔ̱diɛn dee nyɔk liɛl go̱lä mi. Cä ben bä cä bä kuɔrɛ gɔaa bä cä wä ba kɔn moc kɛ yaŋ yaŋ ɛ bä yaŋ ŋun bä dee i̱ wä tem tharɛ. Kɛ ci wi̱cdɛ dee mi jiäk bi jiäk ni ɛn gua̱a̱r lial ɛnan. Jɛn ɛ bä tem ni ji̱ dhuɔn dhuɔn ɛ ba ka̱m kɔn. Kɛ cɛ nyiet ɛ bä raar bɛ kɔn moc kɛ yaŋ. Bɛ kam kɔn kɔn nyiet ji̱ käny dee yɛ kueth yɛ la kɔn ka jiök pɛl ka jiök. Bɛ kɔn moc kɛ yaŋ mi yal pɛl ka jiök bɛ kam kɔn. Yɔ bɛ cu ŋot bɛ cu tɛm ni ɛn wa̱a̱n ti liɛl ɛ thi̱n bɛ kami. Kɛ ɣöö lur tɔnɔ kɛ jɛ kɛ ɣöö thokdu ɛ liɛl te thi̱n ɛ thɛmɛ te di̱i̱n. Nyan Ciɛw, bä rɔɔdä luɔth kɛ ɣöö bi luny raar, lunydu raar bä luny jɔk. Okay, ci wä ti kɛ energy. Ta̱a̱ kɛ more than energy in te ji̱. I̱ yɔ thuɔ̱k dee yɛ wä tɔ̱ɔ̱c dee rɛy pi̱i̱ni, bä gat gua̱n di̱t jiɛ cuoth jɔk dee moc kɛ massage, bɛ moc kɛ massage, bä ker wa nyak mɔc bo̱r, ba ŋua̱a̱ŋ, bä rɔ bɛ nyɔk ɛ cuël. Thank God ɣöö thilɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä mi ŋäcä. Cieŋä bi lɛ lueek bä cuël ɛ kueth in wä lat mi yɔl anɛ bä jiɔni jɛ kua̱r in tɛn tɛn ni na. Thilɛ ŋä riɛk mä tɛŋä. Yes, babe. Ca thin gua̱a̱mɛ thuɔ̱k dee gua̱a̱mɛ jiöknɛ, you know what? Muɔcä kɛ massage bä wä lɛli ŋiɛthä ni mi bɛ wä kua̱c. Bä ni raar. Lɛli dɔp kɛ ka̱r rapɛ ji̱ bi nyɔŋni thara lɛli liɛl ŋa̱c mi. The smart woman. Ji̱n di diel kɛ nɛy ti tik. Ji̱n jak kɛ i̱ li̱w ni wal. Nyan Ciɛw. Ca wee yeny kɛ duɔ̱ɔ̱c kɛ ciek na yäŋ bä kueth na ciek na ni ɛn rebel. Because ci ci na expose ɛlɔ̱ŋ, ca dɛɛk dan ŋa̱c i̱ gaa jiök, gaa jaak i̱ gaa guaŋ i̱ ŋän ŋän kɛ duundu. Nyɛn cä la̱r inɔ ku gat wec pɛl alɔɔr. La mi liel wuni neni kɔkiɛn ti tekɛ mänkiɛn ti ka̱n ni kueth mänkiɛn ku kɛ pal kua kueth ni liel cɔɔni ku. Yɛn ka̱ny ni raar yɛl ka jiök gɛl jɛl ŋuk kɛ yi̱ wuni diaal liel yɛn yɛ ko̱r la bi̱i̱. Yo. What happened? It's all about Bä rɔɔdä nuɔth kɛ bä luny raar. Okay? I'm ready, Nyan Ciɛw, ji̱. Ci päl ɛ kä how many years? Ti ci ni kueth ɣän ka guaŋ cä päl. But cä ni mi mess up kueth ɣän ci ŋän duaar. Cä ni mi mess up bä wee ka jiek ŋu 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 ŋu. Puɔ̱ny liɛl bä tɛm ni jɛ. Bä tɛm, bä tɛm, bä tɛm, bä kɛɛl bi miɛth kɛ. Moc na kɛ riɛk riɛk wec. Ci na cuil, Nyan Ciɛw. Cia jɔk kä community Nuɔrä. Nyan Ciɛw, ji̱ tekɛ lam. Cäŋ ram ci dee lam. Ji̱ tekɛ lam. Nyan Ciɛw, wun Nuɔrä ca ja kuɛth kɛ. La kuɛth jɛ nani. Nyan Ciɛw, ŋu liel gaat Nuɔrä cuɛ jakä liɛl mi thil luɔt ni. La bi raar bi kɛc raar. Kä ɣöö cɛ puɔ̱nydu cɛ bor. Thilɛ mi nin kä ji̱. Thil ram mi jiök i̱ I love you, ji̱n ɛ kä new, new page. Tɔ̱ŋ tëë gat mi dɔ̱ŋ ya̱ thi̱n mi a ciam mi kɛ piny ni. After in two day bi ɛ yuɔ̱ɔ̱n nhial. Ŋänä nya tɛɛr kɔŋ mi yäŋ ŋëë wut mi te kä Toronto cäŋä dee go̱r. Cäŋä dee go̱r. Cäŋä dee go̱r. Kä ciɛ ɣöö inanɛ. Ɛ ɣöö nɛnɛ tha̱a̱ŋ gua̱nh ti mi ci dee luäŋ. Ko ɛ ner ji̱ raan. Ji̱n ɛ ti kɛ ji̱. Mi ti kɛ lua̱ŋ ɛ luäŋ rɔɔdu ŋu ca i̱ dee go̱r. Tɛŋ ɛ lɔŋ dee sɛn dee ji̱ go̱r ɛ wut. Dee yɛ rɔ̱ŋ thi̱n. But Nyan Ciɛw, ca lat kɛ ni nyin luɔ̱m every day kä social media. Ŋi̱i̱ni rɔɔdu ɣöö ci di̱t. Ŋän bi lip. Kɔn tɛ bä cuɔm ni na kä ciɛ jɛn a go̱o̱rä kä ca tok a liɛl. So ŋän bä wa tɔɔc. Yɔ bi wä lip mi ci ben. Banɛ nyɔ go̱o̱n a liɛl. I am ready kɛ community liɛl of Nyan Ciɛw. Kä bi̱i̱n cä kuëŋ ka̱n kɔn la̱th ni jɛ bärɛ kuɔ nyɔk no̱o̱ŋ ti kɔ̱kiɛn bä kuɔ ben la Nyan Nyan Dɔɔc. A bäkɛ kuɔ cunɛ mɛ lɛc kä ti ti wi̱i̱ kɛ ɣä dee kuëë rɔ duɔrɛ wee jɛ käm ni kɛ raar. Bäkɛ wä cun a bärɛ moc kɛ lɛc ti kɔ̱kiɛn. Bä kiɛ thi̱n. Nyan Ciɛw, thilɛ kui̱c mi ti thi̱n. Ca kui̱c gaa jiök ci ri̱ŋ thi̱n. Kui̱c gaa jaak ci yöŋ thi̱n. Kui̱c i̱ Bentiɛw. Ɛŋa ki̱n i̱ go̱o̱rä mɛ gaat i̱ Bentiɛw. Ni dhɔl Bentiɛw ci wä yikɛ pɛl ci kɛ rɔɔdiɛn mi̱er. Dho̱l ëëdan ni i̱ pɛn puɔ̱nydɛ mëë ci kɛn ɛ ŋa̱c i̱ ɣöö nɔmɔ community liɛl ca rɔ woc puɔ̱nydu. Ca ji̱ päl ɛ kɛn ɛ lɔr. Cu i̱ dhɔr gɔl wa kɛ lu i̱ yɛ kueth mɛ ram i̱ thɛl rum kɛ ji̱. Cɛ moc ni na kɛ high blood pressure kɛ li̱eŋdiɛn. Aŋu. Dho̱o̱ diaal bikɛ wi̱i̱ a ŋäc ji̱ ɛn family kɛ li̱w bikɛ yo̱o̱ ŋa̱c ɛn dhɔr kɛ li̱w bi ɛ cu lap piny kɛ li̱w bi ɛ kueth. Ji̱ ram mi thil i̱ dignity. La dek kɛ raan cieŋ ci dak ɛn dhɔr ɛmɔ la gaŋ rɔɔdu. Bi rɔ gaŋ kɛ ɣöö nɛ run i̱ ji̱n ca ji̱ bi kueth. Bi pɛn thi̱n bi cieŋ kɛ li̱w bi ɛ riöp, bi ɛ riöp, bi ɛ riöp, bi ɛ riöp. Kä bi ben ŋuɔt wi̱i̱ nyak run. Kui̱c puɔ̱cä miakä ji̱ tiɛr tiakä media nya tɛɛr kɔm. Ŋui̱ cu nɛ tɛɛr ikä nɛ wee yua cu tiɛr nyiet tekä media. Nɛ mɛ jɛn ci nɛ nɔ riɛk ciɛ ma nyiet. Ko nya nya dɔny mɛn ko mɛ la tɔ mɛ la dual kɛ ciek kɛ tharɛ. Mi ɛn dap, ɛn dap i̱ ji̱n ciek la dap i̱ cäŋ ni ɛ kɔn dual dual la dual kɛ dap i̱ cäŋ mɛ la nɛ loc dap i̱ mɛ. Kɔn dual dual la dual kɛ dap ti. Ci cok dee ɣäri ni la rul kɛ. Kɛ ɣöö nɛ gaŋ private. Nyan Ciëw la lep ni jɛ la matar. Bi welcome ni dial thin. Yɛ ru jakä media. Mɛ jur ŋa̱c kɛ kɛ. Nyan Ciëw ni dee war kɛ ni cieŋ idan ɛ kua ji̱ bi liŋ. A gaat ja̱a̱n tëë kɔn cikɛ nuɔ̱ri, cikɛ nyit nuɔ̱ri tëë ci kueth kɛ. Yo. Ɛŋu? Dee cu ji̱ luäk ɛnɛ cikɛ nyit tëë kueth kɛ cua ji̱ bɛ luäk kɛ. Nyan Ciëw mi thil i̱ thank you kui̱ jɛ in a cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱. Kɛ ɣöö ji̱n yɛn ɛ ko̱o̱th la ŋua̱c kɛn jɛ lɛɛr thilɛ yɛ different. Yɛn ɛ ko̱o̱th ɛn ko̱o̱th ɛ la raan ɛ kɔp. Kɛ ɣöö ji̱n mi ca ilɛt kä mi gɔaa bi nyɔn i̱ ɛ ko̱o̱th. Bɛ lɔ ŋueny jɔk ɛ ku ŋueny ni lɔ ŋueny kiɛ ciɛ lɔ ŋueny ba wɛ ji̱n yɔ̱ŋ lɛlun. Ciɛ ji̱n yɔ̱ŋ. Lɛ ti kɛn i̱ nyieth ɛ ɣöö ria̱r ɛmɛn yɔ̱ŋ kɛn ɛ jiɛn jiec in di̱i̱t inan in ca wä gɛth kɛ jɛ dɛl na wä rɛ nyuth yɛn na. Ɛ bi rap kä lɛli ɛ bɛ yɛ jiɛdä wekɛ yɛ ŋueny jɛr ka̱n in di̱i̱t inan ɛ a wä gɛth wä no̱o̱ni tɛn ya gɛth kä hospital wä no̱o̱ni kɛn ɛ bikɛ nyuɔ̱th ɛ kɛ la video. Beri yɔ mini tiɛɛr wä bä keny. Jiɛ geny ŋä media ni kɛ jɛ. Bä ba ŋaŋ bä ben cäŋ yat du yɛ dee cu. Ba rɔ ɣɔn. Ci yuɔr cual bär genyɛ. Kanɛ nɛn a gari luaak Kuɔth ɔ kɔŋ ni kɔn. Ji̱ ram mi wa go̱o̱r mɛ propɛn ni jɛ lo̱. Di rɔ kuec i̱ tim jɛl yɛ. Man of God ni ka kɔɔru. Kä bi rɔɔdu ji̱ ki tim jɛl kɛ ji̱. Madi community car mi ni kɛn a community man of God ni. Madi kɛn diaal kɛɛl. Thilɛ kui̱c mi thɛɛk ba yɛ nɛn a walɛ ji̱ raa luaak Kuɔth run ba yɛ nɛn a ji̱n community lial. Moc rɛ kɛ kui̱ kɛɛl ba yɛ ŋa̱c ji̱ rɛy duël ciɛ itɛ ni ji̱n. Yɛn ji̱ niööŋ ni dee kɔn la yɛn wi̱i̱ a lo̱ŋ duɔ̱ɔ̱r bia kä do̱o̱k bia gua̱th ɛn gɔw wuc bia wä nööni gua̱th jiäk. Lueek ɛ rɔɔdun. Tëëkɛ tha̱a̱ŋ mɛn ti ci pär kɛ Nyan Ciëw. Duŋni ɣöö duŋ Nyan Ciëw mi ka̱n a loc ca ŋä duëkɛ nɛy diaal a jiɛn a biɛt kɛ ŋän ɛmɛ naan. La jiök ɣän cu bä raar, cu bä raar, ɣän thilɛ ciö Baibol mi go̱o̱rä. Baibol rɛydɛ buɔy ɛ jɔkdɛ mi ca̱r. At this time kä la video jɔkdä kɛ li̱w mɛ rɛydä bɛ cuɔl i̱ yɔ wa wä tɔ̱ɔ̱c wa thok kä la video bi jiɛtdä bɛ buay. Raan i̱ jɛ kä ciök Baibol kɛ ɣöö ka̱n ɛ kui̱c ɛn Kuoth. Ca na dee abuse the useless people. Nyan Ciëw mi ken a kɔn kueth kä la video i̱ lɔcda tɛth. La na naŋ a thi̱n. Ca liɛl i̱ kueth pan kä in ciek i̱ dan. Good job. Cäŋ ni mi i̱ ga jiök lo̱ i̱ kueth. I don't like that but ca nhɔk a kueth mi i̱ kueth Nyan Ciëw. Kuoth mi i̱ ben ciek ŋuɔkä cuɛ la rɛ ɛn ti ci kɔn la gelu na kueth kä bi na wia cɔl ɛn ti cɛl ŋa̱c ni. I̱ wä la kueth wi̱i̱ a wä ba, but bä rɔɔdä luɔth kɛ cien go̱o̱rä bä cien na̱a̱ri bä kɛ wä mat thi̱n. I have to respect that border of math. Ku liɛlu lɛ yiöör raar nyɔk. Man liɛl a däk a la video. I am ready kɛ ji̱ Nyan Ciëw. Ci pa̱c na cuël ɛnɔ. Gat mi lɔc dua̱r mi jɔk keer mi jɔk gaany mi cɛ ŋa̱c mi. Nyin cien i̱ kuni mëë kueŋ i̱ mup i̱ gua̱n tha̱a̱dä cɛ ŋa̱c i̱ ɣöö ji̱ liɛl ŋa̱c. Jɛn dak mi dhor Australia cu i̱ ŋuɔ̱ɔ̱ŋ kuäär tha̱a̱dä lɛl bi̱i̱ kɛ ŋa̱c i̱ ni ɣöö cu lɔcda tɛth i̱ guic ni mup i̱ ni ciɛ ma̱a̱r i̱ kɛ pay na ben kä Africa i̱ ni sɛn mi ka̱n mi nɛn. Cu nɛy mi yalä kuäär ŋuɔ̱ɔ̱ŋ tha̱a̱dä nɛn mëë tuɔɔk ɛ la video ni tuɔɔk ɛ video ni la kueŋ i̱ YouTube. We so happy kɛ ji̱. Cuy bä raa tuar i̱ ŋuɛn car mothɛ. Ciɛ ma riar dit ciɛ ma la na yan i̱ ŋun i̱ tuar. Mɛn i̱ ji̱ ram i̱ kui̱ tuar bi wä ben i̱ tuar i̱. Wi̱i̱ tuar tuɔk kɛ car mothɛ. Ma lät i̱ tuar kɛ jɔw mi gɔaa. Cia tuar jakä duŋ lɔɔrä. Ci dhɔl cuc ni. Jiɛn inɛ i̱ wa ji̱ go̱o̱r in dhɔl in diaal in kɔn la na wi̱i̱ a bar rok ji̱ mi a inɛn kɛ airport inɛ thiɛt in tɔy ruan ni ɣa̱c nyan tɔc. Ɛ cɛ ben. Cieŋ mi in thɛn i̱ yal in nyan dɔc tɛɛr kua̱c i̱ background ɛ wa yuk gan i̱ muc kɛ riɛk i̱ ba cieŋ mi di̱i̱t wi̱i̱ a kek kɛ kee duundɛ gan mi liɛl ŋa̱c mi liɛl lual mi. Bi maar kɛ ŋa̱c i̱ da̱ŋ ni ji̱n kɛ la̱ŋ ala ya lom. Ŋa bi maar kɛ ji̱ mɔ? Kä la̱ŋ a jɛn beth pɛrɛndu. Kä Australia ti ram bi maar kɛ ji̱ ciɛ jɛ la̱ŋ ala yɔt ikä. Ti ram bi maar kɛ ji̱ kä jɛ la̱ŋ ciɛ jɛ la̱ŋ a mɛn i̱ pɛn thi̱n i̱ kuänh a la̱ŋ. Nyan Ciëw ba i̱ luäk i̱ luc ba i̱ luäŋ a luäk i̱ di. La lec ni jɛ kä kɛ cieth in di̱i̱t bi a ba̱ny thi̱n. Ɣän cieŋ iran i̱ nɛn kä hospital i̱ wee cie ma ri kɔ kan operate ri dɛr cie ma dɔŋ dee muc ŋi̱eth ram ri diɛn ko dɔŋ dee wi̱c na lɛ tik. Ɛŋu dee wä gɛn ni jɛr kan ɛmɛ kä dee gɛn ni dɛr rar ni. Ko ri jak gua̱mɛ. Gari la bee kɛ jɛr mi cɛ wä muc wi̱rɛ kɛ ba rukɛ. Jɛr la diɛ wun ni dɛr kɛ cien. Nyan Ciëw nyan dɔ yina cuil lɔ. Ŋän cua palä ni ŋa̱cni wä ca rɛy ni dee rui wur muc kɛ dee ram rɔ diɛn di kula Nyan Ciëw wä dɔ̱ŋ. Bɛ ca ŋä bɛ lat wä Nyan Ciëw wä yo Nyan Ciëw wä ciɛ ram mi dee rɛ dee. Ko nyan dɔc puɔ̱ny man la yo jiɛ ni wä ciötdɛ. Ram mi yo ni mama dee kɛ ciötdɛ. Ɛ lam mi ŋuɔ̱t. Ɛ jɛn ɛ cä liŋ ni wɛ a piɛmɛ nyaatdɛ. Because what go around come around. Mɛn ci lät kä muɔɔr ba lät kä ji̱. That's what ci happen cieŋ iran. Ji̱n ɛ ya piɛmɛ nyaatdu. Ko mi muɔɔr yɛ piɛmɛ ni nyaatdu bi piɛm. Nyan ciɛ ala wee ci lec rial kɛɛl kɛ tɔt. Ci bɛc i̱ gɔaa gɔaa. Ji̱n yɛn ɛ cieth makä thil yɛ dääk. Thil li ba li̱w rɛy nath. Ler lɔ mɛn yiath piny mi lɛ te community. Kɔn nyiɛ ma yɛn ci nɛ lar bakɛ ji̱ luäk ci rɔ la luc ji̱n rɔ nɛy kɔn nɛy de ku tëk rɔ nhɔk ala ni nyin kua ciɛɛr nyan ciɛ mi gɔaa ciɛ lar walɛ bi nyan ciɛ wä ba̱ny naŋ. Nyan ciɛ wä thuŋ kaac. Biɛ wä jiäk cɛ gua̱a̱r dutin ku thuŋ tuɔɔk. Nyan ciɛw. Cɛ kɔn lot. Ɛn kurɛ nyɔk bä raar ku ga guaŋ diaal ku kä päl ku kuänh puɔ̱nydä. Bä cu ɣa̱a̱n dee liɛ ɣän puɔ̱ny ji̱. Ti nyiri nuɔ̱ɔ̱ri diaal jiɛk kueth kä media ɛ duun teni ji̱n ɛ puɔ̱ny puɔ̱ny ni i̱ ca kɛ lɛ mɛ gurumni i̱ cɛ ni la ciöt a kɛkɛ ciöt u themi dee ni ɛ wä lɛlɛ because ji̱n. Thilɛ mɛn dee na kulɛ näk wä mɛ dee guiir dee kula kual a guɛɛr kɛn ŋu kä nyin ku diaal ka kä social media ŋu dee wä guiir thin. Mi dee wä guiir thin lɛ ŋu? Kä raa la guiir kɛn ram mi tekɛ ba liu thin mi lä di kä na bä thilɛ organization ni ci la̱t dee na wä dee na wä tekɛ jɛ thilɛ jɛ thin. Community kä peth bä wä yɛn community lial kä ji̱. Ɛŋa te tam kɛ jɛ mɔ? Ɛn ta̱a̱ kɛ ji̱th, ta̱a̱ kɛ ji̱th niɛn kɛ ji̱th caŋ daar kɛ ji̱th thiaŋ wun kɛ ji̱th lialu. Ji̱th ŋuan tekɛ ji̱. Mɛn da̱a̱n ɛ dimension. Ram mi jiök ɛ stop, please. Shame on you, cɛn ɛ bä stop. Bä stop lɔcdä. Ani nɛ ni nhiam ni kɛ nhiam nyan ciɛ kɛr. Nhiam dee look very good. And I love my life. Nakä tëkdä jɛn ɛ la̱r inin thuɔ̱k dee yɔ yɛ thuɔ̱k wa yuɔr rɔɔdä buɔr gua̱n di̱t ben jɛ yɔ muɔcä kɛ massage wi̱dɛ yɛ bak. Ko̱t la nɛ kɛ media gua̱a̱ mɛ kɔn nɛ ri kueer jut ti la wi̱i̱ a tua̱n thilɛ nɛ bi jiök ni jɛ, you know what. Tɛ latdä kɛ ti gɔw ti kin nɛnɛ kual kuak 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 cäŋ nɛnɛ ya body language jiäkä. Tɛ la jiök ni jɛ ciɛ jɛn ciɛ jɛn a latdä ni jɛ. Kɛ wa yɛ lɔŋ wä yɛ kuɛn juri. Jɛ luŋ ŋuɔth yɛn nɛnɛ kɔkiɛn. Wä ca thoŋ nuɔri a play, which is a good thing. Ba kɛ nööŋ kɛ nyin kɛ diaal ba kɛ nööŋ community bikɛ na wä ruac ji̱ run kɛn gaat in bi gaat community lɛ dikä. Kɔn in ɛ kɔŋ thilɛ kɛ culture cu nuɔr community mɛ tekɛ culture ɛ bɛc bɛc mɛ no. Ni liɛl ŋɔth ci bi nyɔŋ nyɛn ciëw ci ɣän ya tɛɛr bɛ ŋɔth liɛlu. Gat la tini ji̱n ri̱i̱ri̱i̱r nɛ la tini yɛ ri̱i̱ri̱i̱r nɛ. Thilɛ mi kui̱ci la ni yɛn kɛ guäär wan walɛ liɛl ŋa̱c yɛ pɛth nyin ca̱r thar puɔk liɛl ca̱r mɛ. Jɛn cɛ la̱r inɔ. So I will come back later, okay? Bä rɔɔdä luäŋ kɛ la̱k yɔ cua yɛ ŋäc nyier. I'm still bä lunyä wä jɛn ŋän mɔc bo̱r ba ŋuaŋ. Wëë lunyä wä nyan ciɛ I'm here. Leave Nyakal out of this thing. Ɣän nyi man thuk Gatwec ɛnɛn ku Gatwec leave alone ku liek kueth ni liɛlä. Ku Gatwec leave alone cɛ nyaada ku nyuur kɛ nyuurä. Ciɛ bi luny thi̱n liɛlä tɔ̱. Ni rɛn kɔn ɛn la ji̱ ŋa̱t kä mi wiɛ kuɔɔk thi̱n ɛ biɛ kuɔɔk thi̱n ya nyan dɔɔc bäkɛ nööŋ raar kɛ ni ti tekɛ kieth nɛ kɛ ŋa̱c jɛ. Cɛn kɛ kui̱c. Bäkɛ nööŋ Gatwec cɛ wä dual yɔ bɛ la ni tha̱a̱ŋ mɛn da̱a̱rɛ kɛ ɣöö dho̱l ci wi̱cdɛ ci yic. Kä kɛn thi̱n ŋuan kɛ bäkɛ nööŋ bäkɛ expose. I know them. Ŋa̱cɛ kɛ bäkɛ nööŋ go̱r kɛn ɣöö ba ma̱r ɛ community na thil a ma̱r. Yieth Gatwec ca nyiir kɛ ta̱a̱dä mɛ nan tëë jɛ kɛ media kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri lo̱k kɛ ram mi lar ɣöö I love this, I do this, I do this. Ca go̱r ta̱a̱dä mɛ nan tëë Gatwec ni ɛ kɔn kunɛ support. Kɛ ɣöö ram mi lar ɣöö nhakɛ ciekdä, ɛŋu la problem thi̱n ɔ? But ca lo̱k kɔn generation nan ŋot ɛ tëë kä tëë ti na kä ɣöö i̱ män luɔ̱ŋ kɛ kɛ cam kɛ piny. Cakɛ bi lat mi ci Gatwec ɛ bi lat ɣän nhak ɛ Nyakal ɛ. Ciɛ jɛn ɛ dia̱a̱ mi di̱i̱t mi dee na nöŋ thi̱n la kua correct ni jɛ. But ci wä kä buɔɔdɔr kä gua̱a̱ nan ɛ ciɛ jɛn gua̱a̱ wä na thi̱n. Cakɛ kam duerɛ Gatwec kɔn nyi̱t diaal ni kä media rɛ a lat in ŋuk canɛ bi raar bi Gatwec bɛ kɔn wec kɛ yam. Cu kɔn kum. You good, right? Bɛ kam kɔn. Jɛn in dee la nɔmɔ. Ca kɔn kueth ɛn ka jiök yes. But brother mɛn adiɛn, it's okay. But ji̱ business ɛ ka thi̱n ŋa̱c kɛ ni lat kɛ kieth mɔ. Cɛn kɛ kui̱c. Kuɔŋ rɔ thi̱n bɛ. Ciöt dua̱a̱ni dee riɛk ɛ tiɛɛru. It's good. Huh? Yeah. It's good. Good.